teiso bi we. Chüdo rei, Ukepenuopfü puotei kevi teiso, keso kezie, kevi khala pie uko tsüshüte, Kepenuopfü pezie. Chüdo, hieko kehou liethoko peteko sünunu, kelukeshü se nieko ki vorya, Jisu Khrista za nu peteko kelula seya. Siro uko nuonuoko, zhapu chüshütuo di uko dojü vor ba, uko za nunu rei u tsüphrü pete kelu seya. Uko pecha mo di, Ukepenuopfü cha khrüpie uko tsü di, vor keze kepekrotaketuo merü mu pele di u nei ba we. Mu nieko süla kecha chü ba meciekecü pele. Derei nieko bu kecha chü sesashü nu di nieko chieya. Kecha geinu uko kemerü, uko hou kezhü ngulie zotuo. Mu uko pecha mo di, keze kro di chü di, Kepenuopfü rüsuo puo tshelashü nyü ba zo. Süla nie kehoupuorei hau la kecha chü vorte derei, cha ba zolie, petewa hie, chüse chü ba zolie. Idi ketholeshü uko tarhokeshü kemhie di, uko chüse chü di cha mo melo ba liro, Kepenuopfü sü, kekuo pete puo dzie nu ba we, theja pete puo dzie nu ba, süla mha kere, kekhrü, uko penyituo keba, uko pete penyishü uko tsütuo. Sidi uko bu uko nu rüchü, uko nu mhie di, puo rüsuo votatuo. Sitse merü mu pele di u nei keba se kezashü. Chüdo ci zo di, kerüsuo teiu sedetatuo. Kijüthu puo ki nu, krus puo chü pie tuo tha, süki u kegu tenga puo. Süki nu a Niepuu, a sü chü sie chü la, süla a krus u a nei, a kijü hau chie ta kemochie. Krus u pie a khrie chü zotuo. A krus pie zo vo zotuo we. Sü pie vo kedi tsüre lituo. Mia kekra krus u, u nyü mo zo shierei, a we krus u a nei zo. Sü pie vo Kalvari, tsoshütuo üdi nu, Jisu teigei nu kechü zo. A kijü hau chie ta kemochie. Krus u pie a khrie Süu se wa lho, puo la a menga mülie lho. Khunhie Jisu puo thuo, a ze puo ki vo thuo, sünhie a puo viko mu thuo. A kijü hau chieta kemo chie, krusüu pie a khrie chü zotuo. A, a krus pie zo vo tsotuo we, sü pie vo kedi tsüre lituo. Kecha chülietuo we. Teigei keba kerükrietho, kemesatho, hieko Puo Jihova. Sietsenu ketuou, kechachie kerhei hieko Kepenuopfü. Teiso kesa hau la nu hieko kethezie khapie n tsüya we. No khapie hie ketsü voketa teicieko, teisozhako pete la rei hie kethezie khapie n tsüya. Puotei we n vie, Niepuu no n thuo hieko bu hie mhatho mhachü chülie kevi tei khapie hie tsü, keze kerüli tei khapie hie tsü, Niepuu siro hieko bu n rüsuolie kevi tei rei khapie hie tsüyakezhako la nu n pezie we. Thie Niepuu hieko bu kemeduonia kro se di n rüsuolie kevi tei ha rei se vor hieko tsokeshü la nu rei n pezie we. No mhasi mhale, mhaphruo kevi khapie u ketsü hie nuonuoko bu, mhanie hako ha se di hieko khruohi kezhü peteko la nu n pezie we. N theja u ngo zokecüko bu uko ze si tuolie mu no uko se di n zapu kezha chüliecie. A Niepuu, hieko n dieu ketho kerhei dieu la nu kethezie khapie n tsüya. N dieu geinu hieko bu n kekhrie ngukemezhie, n mhatho, n mharhüko silie di Niepuu, kethepfu mu kemerü neikelie la nu n pezie we. No teikijü chükeshüu, kerheiro pede kejü pethe pelhoukeshüu, Niepuu siro no hieko bu n mhatho peteko mho batuo di, n thuo n rhei nu hieko chü mu rheishü, hieko chieu kephouma nu krüketa la Niepuu, hieko kephoumamia chü phre di, n zo keviu n mharhü u ngou tsolie mote, sirei no hieko khriethor di n nuou Jisu Khrista bu hie chü phoumevi vor kijü hanu lhou, krus geinu hieko kephouma pete pfü di hieko phousu chü di siashü, hieko bu kepele geinu n ze keze vi laliekevi, n ki vorliekevi, n nuonuo chüliekevi chüpie hieko ketsü la nu n pezie we. A Niepuu, hieko thie Khrista krusu zapu chü di n mhodzü nu ba we. No n thuo n kerüsuo nu kepekro keba peteko ze baliecie. A Niepuu, thie thepe theruo la nu kijü zieu gei themia pete kemezhie phizhie. Niepuu, kechükenyü chü di kemezhie keba peteko khruoshücie. Kechükenyümiako khruohituo di, u teiu zhau kevitho khashü keba hie doctors, nursesko, no n thuo khruoliecie. No uko bu kechükenyümia khruohiliekevi, chü keshürholiekevi, chü kethepfuliekevi theja khapie uko tsücie. Niepuu siro thepe theruo hau la nu chatha thezho chü se par di themia khruohi keba hie sorkari keseko, hie ramia krütako, thinuo krüta chüyakezha peteko sirei no khruoshü, kesi kele mharhü kevi khapie uko tsü, siro japie hie themia hie ramia tsü di hieko bu kedie ze di, kere di, thepe theruo hau ze keperheilie kevi no hieko khruoshücie. Hieko thie krodi chü di vor n ze n rüsuolie mote Niepuu, sirei no hieko bu thechü puo se pekrei di n rüsuo mota rei, hieko bu kehouki puorei, kehoura puorei, ruopfü nu mu ketho nu n rüsuolie kevi, mu n rüsuolie morokesuo no hieko ki pushü, siro mia kenie kese rei n za nu kehou kengu kebara no süra ba zoketuo pushü, Niepuu thie n kepele nu kepekroyakezha, n kerüsuo nu kepekroyakezha, kikru, miali, luki haki kebako peteko ze balie, Kemesa Ruopfüu hieko kechu chülie, hieko ze balie di hieko bu ruopfü mu ketho nu n rüsuoliecie. Hieko n kerüsuo mhathoko sedeliete, no n thuo tsali krüta chüshükethau, baza seshükebapfü se di n medo kemhie n za pu chülie. N ketho kerhei die kephrü kerünyü chüketuo peteko nu hieko khruoshü, phrüshüketuomia khruoshü, kerünyümia khruoshü, hieko bu n dieu pie hieko kechu chülie, n dieu bu hieko melou nu ba sikelieu chüliecie. N ketshe tsali chüshütuo di dodzü pfü vorkeba peteko se di n medo kemhie n za pu chüliecie. No hieko bu hieko nunu n tshe di, hieko me hieko tie se kelipie n za tshe tuolie nu, chieli tuolie nu di hieko ki pushü. A Niepuu no, ketse tsali nu n za pu chüshüketuoko, kerünyümiako pete khruoshü di, hieko bu hieko melou kesuo nu, n mhathoko, n kekhrieko, si mu le di, n tshe mu hieko me hieko tie nu, chielilie kevi, kelilie kevi hieko khruoshücie. A Niepuu, n kituou, Doctor Rukuvilie, n ketho kerhei die pie, hieko petso lashütuo di puo dodzü pfü vor ba, Niepuu no n thuo, puo kele kemedo, puo me puo tie se di, n medo kemhie chüliecie. No puo geinu n ketho kerhei dieu khapie, hieko mia puo puo kecü, petso lashü, hieko chü perhei lashü, kerüsuo tei hau nu Niepuu, hieko bu n za pu kekreikecüko, rünyü meho di theja kesa ngukeliemia chü phreliecie. Hieko rüsuo mhatho, therie nu thela ketso se, n dzie nu n peleshü di, kethezie se di a rhakelie a Niepuu Jisu za nu a Puo n ki chaya we. Amen. Johan thuthe 12 khuso 20 nunu 26. Johan thuthe 12 khuso 20 nunu 26. Greek mia kro puo Jisu pfhü kevor. Thenyi nu rüsuotuo kekhoko donu Greek mia huo tuo. Uko Galil kijü Bethsaida nunu kevor Filip ki vo di sie, Kezhau, hie Jisu ngunyüyalie, sita. Filip vo Andria ki pushü, süsie Andria mu Filip unie vo Jisu ki pu lashü. Sitse Jisu sie unie ki, Themia Nuou bu zayie chülieketuo teiu vorte. A n nie ki pu toushütuo. Telhashü puo te kijü cü di siashü mo liro, puo rübei si baya, derei süu siashü ro, puo si kekra vülieya, kehoupuorei puo thuo puo phou khrieyakezhamia pejüwatuo, mu kehoupuorei kijü hau nu u phou ngumetsüyakezhau pekrupie kechachie kerhei nu shülietuo. Kehoupuorei a lie chüyakezhamia a siemedzituo, mu a kituomia a kebara batuo, kehoupuorei a lie chükezhamia a Puou rei sümia rhutuo. Pu a tie, sü theza u mo so tsü puo. Süsi pie a ruopfü heshüte, süsi pie a melu theshü. Miapuo a khrie tsüdze silie, puo teigei kedi bava di cü. A kelalie kro di a pfü cü, puo za a ki pu lacie. Puo za a ki pu shücie. Tsali sü chü la shücie a ki, puo kekhrie u sü, peso di nu cü, kemenga di pu se chü, tetse puo a nu bate. Rünyü chü a mi thorte, kemichie tsüte, kemi se vorshü, a bu rünyü la shücie. Sharon nie pu idi puo kie, kemesa u idi puo kie. Kechachie pechachie pie u nu, kise mu a di puo kie. Siedze kesi mu kela keliu, kediko mo kedi chü di tuo. Puo kele kecha se di vorshü, puo za a ki pu lacie, puo za a ki pu shücie Jisu. Tsali sü chü la shücie a ki, puo kekhrie u sü, peso di nu cü, kemenga di pu se chü. Tetse puo a nu bate, rünyü chü a mi thorte, kemichie tsüte, kemi se vorshü, a bu rünyü la shücie. Jisu Khrista, u rhakelieu za nu kenei se, kepelemia pete kelhou lashüyawe. Uko ciedo keze di, Johan leshü 12, 20 nunu 26 tsüki di Ukepenuopfü die kro puo rükrashünyü. U Tenyimia, nhicunuomia chü kethepfukecü di haikecü puo puya. Thepfumia kraya mo. Morei nhicunuomia, thepfunuomia tecu di u kesewa di kra ba liro, thepfunuomia kraya mo, thepfumia kraya mo, idi vo u chü kethepfu u se bakecü uko chüya. Germanmia philosopher puo Friedrich Nietzsche puo The Death of God, Kepenuopfü siate idi puo leshü puo thu se par. Mu puo leshü thu se parkecü hau nu puo Ukepenuopfü siate, süla themia kekuothou zote, themia se Superman ikecü puo thu se par di puo themia kekra keciu kewa chü. Mu puo leshü thukeshü nu hakemhie di thushü. Ukepenuopfü siate, mu puo sia zhüte. Uko zhiechau khapie Ukepenuopfü dukhriwate, mu zhiecha sü gei thezie nyhopfü ba. Kijü nu dzü pete kesashü rei, kijü nu dzü kezhako pete kesashü rei, thie mhatho sü nunu khrükemesalie lhote. Morei thie kedipuo kemhie di themia mhatho kesuo hau nunu, Ukepenuopfü dukhrikewa hau nunu puo kelalietuo ga? Ukepenuopfü siate, puo sia zhüte, puo morei cie mena zhüte. Mu thie Ukepenuopfü siate ru, themia puothuo puo Kepenuopfü chütatuo me? Themiako thie uthuo u Kepenuopfü puo kecü chü di lhoutatuo me? Ukepenuopfü siate ru, thie uthuo Kepenuopfü chü di lhoutie ikecü puo thushü. Mu puo leshü thukeshü hau puo ba hurei Khristamiako pesü pemvü kecü, Jisu Khrista petsukecü, Jisu Khrista se siata kecü, Jisu Khrista kepese die haikecü puo thupie kezashü. Mu puo pu sashükecü, themia sü cie puothuo puo Kepenuopfü chüte, Ukepenuopfü siate cie mena zhüte ru, themia sü puothuo puo Kepenuopfü chüte, themia puothuo puo kekhalie vite, themia puothuo puo siedze hau keselie vite, puo kirapuo vota, puo kedipuo chüta, puo kikemhie di lhou morosuokecü, puothuo puo mezalie vite ikecü se di themia petha. Ndunhie nanyü, Khristamia nanyü pu ba. Ndunhie nanyü hau puo kevi nyi vor. Derei thie nanyü rei se morei vite, nanyü hau thie puo ca puo la jüte, puo tho jüte. Themia puothuo thie Ukepenuopfü puo pele di lhouyakezha hau nunu rüzha parta morosuote, themia kele sü nu ba sasuote, Ukepenuopfü siate ru puo cie mena zhüte, puo se sa morei vite ikecü puo thupie themia petha mu themia kekra sü se di mha kevi puo kemhie di sü lielie. Puo pu sashükecü themia cie phichüliete, themia cie puo kekuo nyi parte, mu kijü nu mha pete donu shierei, themia sü kekuothou, kevithou, themia mhiekecü kevi kekuo tuo sa mo, themia sü peteu kevithou ikecü puo se di pu sashü. Sidi puo die pu jü rei puo se di kemeyie sekecü puo tse metha Superman. Themia sü kekuotho themiau zo, kevithou zo, kezhathou zo, themia sü puothuo puo rüguolie vi, puothuo puo kekhalie vi. Kijü nu history nu mehoshü tse metha, kijü nu themia kemeyietho kro puo, kele hau piekelie geinu, thakie puo Hitler kemhie kecü puo, kijü peka peruoshükecü, themia bu kemezhie sekecü, kethachümia bu lhousuo, themia thachü di lhouya mo, themia kemezhie di lhouya mo, kijü nu lhoukecü themia hau sü kekuomia vie, kekuomia thuo lhoutuo, süla kethachümia lhousuo, themia kevitho kekuothomiako thuo kijü hanu lhoutuo ikecü se di puo mia petha. Puoe pu sashükecü Christianmia kerietho, mu Christianmia thalathou siate, krus geinu puo guwa di siate mu puo thala tsü geinu Jisu zote, Jisu Khrista se sükemhie kecü pu di puo se mia petha. Themia Ukepenuopfü se morei vita kecü, Ukepenuopfü sa mo di lhoulie vi kecü kepu. Uko voketa kerüshü nu, uko hanu kepu sü kijü nu themia mha kevi tsü khekelie pfülie zorei, se puo rütso chülie rei, kijü nu se puo vie chülie zo shierei, puo ruopfü pekawa liro, puo ca ba mo kecü, mu sü shiwatuo liro, kedipuo se la vor di sü ze di kelielie vituo ga kecü, Ukepenuopfü pukeshü die tsu nunu uko kezalie. Uko thie mehoshü tse metha themia Ukepenuopfü se morei vita kecü, themia bu michie morei vi kecü, thepfu balie rei vi kecü, themia ha kuothor kecü, mhasithor kecü, se di themia petha mu se di kijü nu keza vo zhü. Themia chazou kekuo puorei se di lhou morei vi kecü, themia mhasi kekrei rei se di lhou morei vi kecü, Ukepenuopfü sü se morei vi kecü, Ukepenuopfü se di lhoukecü hau themia themia thachü kecü la, themia mezhie kecü la, themia puothuo puo geinu puo kevi puo kekuo jü kecü la, Ukepenuopfü puo se morosuo kecü, Ukepenuopfü ba kecü hau we ketho mo, derei themia la daru puo kemhie kecü la, themia hau se di, Khristamiako hau se di mia petha tuoya kecü pu di themia chatha kekrükecü, vorkecü ngulie, mu cierei kijü nu haikecü, tazhükecü uko nguya, mu thedze siya. Jisu liro puo die kekrei puo nunu pushü, puo hau ze ketho chü tuokecü die puo nunu pushü, nieko a se morosuo, a nieko cha kesekeshü, nieko cha mezakeshü, hau nu volie mo liro, nieko mhakipuo nu rei puo ki volie kenjü. Kijü nu cha kekrei ba sa mo, kijü nu puo ki volie ketuoe, Jisu Khrista a geinu rübei zo kecü puo se di themiako petha mu zhapu chü. Tsiedo uko Ketholeshü kephrüpfü Johan leshü 12 nu phrüshü. Verse 25 nu Jisu pushükecü, themia kehoupuorei a siemedzi tuo liro, puo bu puothuo puo chü pejüwa morosuo. Puo bu puothuo ki puo rheimenguko kijü nu vinyako khawa di, a siepielie morosuo, a pfhülie morosuo kecü se di pukeshü ngulie. A siedzemia chütuo liro, puo chü kerünuolie morosuo, puo chü pejüshü morosuo. Puothuo puo le pevi, puothuo puo vinya virako se di a zhapu chülie thenyü shie liro, sü chülie kenjü. A siemedzi tuo liro, puo chü pejüshü morosuo kecü Jisu se di puo siedzeko pethashü. 25 nunu uko kepu khotuo. 24 nu Jisu pusa lashükecü, telhashü puo tekijü cu kemo chie, telhashü puo rübei chü baya. Derei telhashü sü tekijü cushü tsemetha, sü puo sübeu cie rieta, shi tsemetha le telhashü sü puo par di, puo si kekra vülieya ikecü puo se di puo siedzeko petha bakecü ngulie. Süla telhashü puo tekijü cushü kemo chie, telhashü sü we telhashü puo zo ikecü puo se di pu bakecü ngulie. Mu uko Jisu thakie khakeshü hau mehoshü tsemetha, uko nhamenyie kijü nu morei nhamenyie liyakezha, cie menyie khapie kijü nu khru lisiyakezha, uko hau si pevi se ba. Khapie kijü nu chüshü kemo chie, khrushü kemo chie, mu puo chü keweu cie rieshü kemo chie, puo nuonuo parlie mokecü, mu puo nuonuo sü parkelie ze nu puo si vülietuokecü, uko nhamenyie likecü uko pete rei sü si. Korintiamiako kerieu 15:36 hakiko ha mehoshü tsemetha, Paul puo khunhie puo kepelemiako rheila shie di Ukepenuopfü ze keseketuo tei sü nu chü kekrei puo se di lhoutaketuo dze pushü. Mu kepelemiako thie chü mo hau se di Ukepenuopfü ze kese lhokecü sü pushü. Mu sükemhie di kijü nu Paul pushükecü, kijü nu Ukepenuopfü chüshükecü mhatho hau nu, mhathoko pete puo chü kekrei. Sütuoi themia rei puo chü puo nyi. Khunuoko rei puo chü puo nyi. Kijü nu ga menyie, niepuko rei puo chü kemhiekecü Ukepenuopfü chükeshü shikecü puo nyi. Teigei dieliemia rei puo chü puo nyi. Sükemhie di khunhie puo vo di Jisu ze di lhouketuo sü nu rei chü hau se di vo lhou lho. Ukepenuopfü kinu vorkecü kekrei puo se di vo lhouketuo dze pushü. Mu Jisu hanu pu bakecü, uko chü mo hau nu keba chie, chü mo hau se di Ukepenuopfü ze keperolie kenjükecü. Nie chü pejüwa di a sie medzilie morosuokecü. Chü hau pejüwa di, kijü nu kele hau khawa di, kijü nu vie hau se di tuoshülie kenjükecü. Derei kijü nu vie hau bu Jisu Khrista geinu pejüshü tsemetha, sü geinu kesa puo, puo khakeshü kelhou kesa sü parlie vikecü pu bakecü hau ngulie. Mu Jisu hau pushükecü teiki puo, puothuo vo di puo dze pu bakecü, puo Kalvari geinu sieketuo dzeu pu ba. Derei puo Kalvari geinu sieketuo dze hau pu bakecü ki, kepelemiako hau nunu Jisu Khrista ze keperotuoketuo, hau geinu kuokelie ngulieketuo, penuo kesakelie hau geinu parketuo, puo hau sa pu bakecü ngulie. Puo hau, puo siedzeko ze kerüchü bakecü teiki, puo tei telhe mo di, hau sie puo Kalvari geinu puo guwaketuo. Mu puo siekeshü geinu kelakelie themia ki vorketuo, puo sü dze pu bakecü ngulie. Mu puo die kekrei puo nu pu bakecü tsemetha, a tsie we nieko ze ba, derei a hai keba chie kelakelie vor lho. A hai di chü hau nu keba chie kelakelie sü vorlie lho kekreilamonyü, puo a ketsekeshü, a bu Kalvari geinu sieshüketuo. Kalvari geinu kijü kephouma pfüshüketuo. Mu sü geinu puo thela chüwa di, a rheila kesie sü, sü geinu kesa sü ngulieketuo. Kelhou kesa puo ngulieketuo. Mu kelhou kesa sü vorkecü zenu, kelakelie themia ki vortuo. Süla puoe pu sashükecü, a laketa we nieko la vikuo. Morei puo kijü nu puo mhathoko chütseilie di, puo puo mhathoko chütseishü tuo sü shi tsemetha, puo uko ki putuokecü, ketholeshü nu phrü se tuokecü, theja süko, cha khrüpie themiako tsüshüketuo, puo sü pu bakecü ngulie. Verse 20, lako theri kinu mehoshü tsemetha, Jisu hau pu parkecü puo, mia kro puo puo pfhü vorkecü nunu hau pu par. Mia kro puo puo ketso vorkecü ketholeshü nu thu se tuo. Greek mia kro puo Jisu pfhü vor idi thu se tuo. Mu uko vorkecü ki uko vo Philip ki Jisu ketso. Jisu ze keselie vi tuo me ha. Kikemhie di puo ze keselie tuo mo ha kecü vo Philip ki ketso. Mu uko vo Philip ki ketsokecü hau Philip we Greek mia zatho. Shikecü la uko u ramia zatho puo zhü sü, uko Greek mia chü di hako pfhütuokecü sü, vo Philip ketso. Mia 12-ko Jisu siedzemia, mia 12-ko kekreiko rei Greek mia zatho se zo, derei uko vo di Philip ketso. Mu Philip uko ze vo di, u ketso di, hau Jisu ze kesekecü. Mu Jisu hau die hau uko ze kesekecü geinu, die hau pu parkecü uko ngulie. Uko kesekecü morei themia hako vor di Jisu pfhü di Jisu ze kesekecü, hako kepu bakecü, a hako pu bakecü, puoca puo la, a uko kezashünyü ba. Mu themia hako Jisu pfhütuokecü, uko nunu uko tsopfhü zha sekecü puo tuo. Ketholeshü nu thu se tuokecü, uko rei vo di synagogueko nu rüsuoyakecü dze pu. Mu uko themia hako, Jisu pfhütuokecü themia hako, kepele kelhou Judamia zho hau uko neiya zokecü pu. Uko Judamia kerüsuo zho hako uko nei mu hako nu kepekro tuoyakecü pu. Derei Judamia, hie Judamia mu kedakelie seyie. Hau shie kekrei puorei ba mokecü nationality, uko hau pu peto thorkecü la, sünu lelie kenjükecü la, uko sikecü puo tuoya si. Mu kekreiu tse metha, zhüre mo liro, Judamia kepele nu vorlie kenjükecü, hau pukecü la, uko mhaca hanie la, uko convert chüpie, uko chü kedipie, kepele kelhou nu parkecü sü chülie mo si. Mu uko kelhou tha hau si bakecü la. Mu uko haizo shierei uko mha puo bakecü sü uko nei di pfhütuo. Mu Jisu sü si bakecü la puo hako pu parkecü. Mu Jisu pu bakecü, ciwe nieko kijü nu thezho puo se di a rüsuo. Morei thezho puo se di chülie morosuokecü se di kepele kelhou nu huoniehuo chatha. Judamia mokecü, Judamia zo kemo shie teikijü kediba nu lelie kenjükecü. Morei Ukepenuopfü nuonuo mokecü, sikecü puo nu vor. Derei a Calvary geinu siashü. Sitse metha telhashü puo kemhie. A siakeshü teiki a rheila shierkecü sünu. Judamia rei, Juda kemomia rei, Kepenuopfü kediba nu vorlie vitatuo. Zhürekecü rei, re kemo rei, sünunu kediba nu lerketuo, mu lerkelho kedalho. Derei Jisu Khrista geinu sü kedatuokecü, puo sü rhei nunu hako petha bakecü, dieliekevi hau pu bakecü ngulie. Mu uko ze kesekecü kemhie di Jisu puotei hau, puotei kevi puote ikecü puo nunu puo hau dieliekevi hau, puo siedze die hau themiako ki pushükecü. Mu themiako ki pusa keshükecü Greek miako ze kesekecü hau nu kerüchüsakecü puo. Nieko rei zhüre mu re mokecü sünu kediba nu lerlie lho. Derei nieko chü pejüshü, sidi nieko a pfhükelie geinu, nieko a pelekelie geinu, sü geinu, nieko a kerüsuomia chütuo ikecü dielieu uko ki pu bakecü sü ngulie. Mu Jisu uko ki pushükecü, telhashü tekijü cüshü kemochie, telhashü puo zo, derei tekijü cüshü di, sübeu, cieshü, siashü tse metha, telhashü puo shierlieyakecü, puo hau uko ki zhapu chükeshü sü ngulie. Jisu pu bakecü, kepelemia kelhou nu, kikemhie di thie uko siashülie vita. Morei kepelemia kelhou hau nu, Khrista pfhüyakezhamiako kelhou hau nu, kikemhie di hau telhashü puo tecükecü, cü di kijü nu puo sübeu, siashü, cieshü di, puo sülu parkecü, kikemhie di se di kepelemia kelhou nu hau chüta. Kepelemia kelhou nu hau mehoshü tse metha hau brokenness. Tse cakeshü, u chü pejükeshü, u bie tse bie chakeshü, mu hau Ukepenuopfü mhodzü nu, a kephoumamia te a n se morosuolie kecü, Ukepenuopfü pfhü vorkecü sünu ngulie. Repentance. Ukepenuopfü ki vota morosuo kecü. Ukepenuopfü zo mo liro, cha kekrei ba mo kecü, sünunu rürei, Ukepenuopfü kelhou kewe nunu rürei, Ukepenuopfü ki vota kecü. C.S. Lewis hau pukecü hau se U-turn. Tuo mezhü vo ze di, u nu kedilie di, ya mhapuo rükra mote kecü kemhie di, tuo pesieta kecü. Vo zhükecü nu mota di, rüreilie di tuo kekreiu nu la vota kecü, repentance, hau mia puo puo kelhou nu rüdishükecü, mia puo puo kelhou nu puo chü pejüshükecü, vo zhükecü nu mo di hanu mote idi, vo zhükecü vieko pete khawa di, kesa puo nu tuo vota kecü, brokenness, uko thie, kepelemia u kelhou nu, tse cashü mo di, Ukepenuopfü ze kepekrolie mo kecü. Chü mo kewe hau, kephouma kelhou sünunu tse cashü mo di, sü pesieshü mo di, Ukepenuopfü ze keselie lho kecü. Uko hau, kikemhie di u chü pejü, kikemhie di u bie tse bie chapie, Ukepenuopfü mhodzü nu chüshülie vita kecü ketsolie vi. Paul pushükecü, Rommiako 6 nu phrüshü tse metha. Paul puo pushükecü, kephoumau gei siata, derei Jisu Khrista geinu rhei tuota kecü puo sü pu. Mu Paul pushükecü themia puo, puo bie tse bie chapie, Ukepenuopfü mhodzü nu chü di, a kephoumamia te, Jisu Khrista n se mo liro a thie mhapuorei chülie kenjüte. No a kelhou nu vorlie di, a bu thie n ze di kelhou kesa puo sedelie mo liro, a zozo we, a chü salie kenjüte. A kevi kekuo jüte ikecü, thanu vorkecü, süko liro Paul hanu thu se tuokecü uko hai di ngulie. Jisu Khrista ze di Calvary geinu themia keweu guwata kecü. Jisu Khrista ze di Calvary geinu themia keweu guwata kecü. Kephouma kelhou sü guwata kecü. Jisu Khrista ze di sü puo thela chüwata kecü. Sü pu bakecü ngulie. Kephouma bu u kekha se tuokecü, kephouma die chü tuokecü sünunu süphrawata kecü. Kephouma kelhou sünunu süphralieta kecü, kephouma die chü sa mota kecü, kephouma dophi ze kese lhote ikecü pu ba mo. Derei sü die chü tuokecü, kephouma die sünunu süphrawata kecü sü pu ba. Jisu Khrista ze di tuota, lhou tuota kecü, Jisu Khrista pfhe rünyü di, Ukepenuopfü pfhe rünyü di, ketholeshü chatha hau nu lhou tuota kecü, sü se mia puo puo kelhou nu brokenness, morei tse cashü di, pu pejüshü di, Jisu Khrista kelhou geinu lhou parta kecü, sü pu bakecü, sü ngulie. Paul pu sashükecü, mia puo puo chü pejüpie, morei puo bie tse bie chapie Ukepenuopfü mhodzü nu chüshü di, sü geinu lhou kepar süwe, thiedzü sü mhodzü, tse cashükecü mhodzü, puo chü pejüshükecü mhodzü, puo kelhou, puo chü puo mo hau se di kephouma kelhou nu lhou, kephouma zhorüliko se di lhou, kephoumau nei chü di lhou. Di Paul pushükecü, thiedzü situyakecü sü chü ketho chüpie, thiedzü se di, u chü u mo se di kephouma chüyakezha sü khapie, Ukepenuopfü kemiatho zho nu lhoutakecü, Ukepenuopfü kekhrie nu chütakecü, Ukepenuopfü zhorüli nu lhoutakecü, Ukepenuopfü mhielietuo di, puo rie mimielietuo di lhoukecü, sü pu bakecü sü ngulie. N du se di mha kesuo chüyakecü, n du se di puotou kemo chüyakecü, Jisu Khrista ze keselieta liro, süze nu sü se di, sünhie yawi nu sü se di mha kevi chütakecü, puo kemiatho mu puo kedi kelhou sü nu lhoutuotakecü, sü pu bakecü ngulie. Tse cakeshü hau thie, uthuo u tepfü bata mokecü, uthuo mezhü petholie di kephouma kelhou nu lhou bata mokecü sü pu ba. Kephouma kelhou nu lhou batalie kevi rei, uthuo mezhü petho se di kephouma kelhou nu lhou batalie vi. Ai di molie kenjülie, morei hai moro kituo mu ikecü, morei a tsüwa kejo valie kenjülie, morei tsüwa chülie kenjü zolie, tsü a nu chü pesuo thor se tuo zolie, a rükra motalie kenjü zolie. Hakemhie di mha kekra nu, u mezhü petholie di, sidi kephouma kelhou nu lhoutuotakecü. Derei tse cakeshü sü Pelhasü puo dze pu bakecü sü, thie a kelhou nu, mu n kelhou nu khashü ketuo, liekeviu tse metha. U chü pezhüpie, a Niepuu puothuo kehoupuo chü zo rei, a thie a kelhou khapie n tsüwa di, a thie n siedzemia chütatuo, a thie n sipie tatuo, a chü pezhüpie n tsüshüya, a mezhü nyi di situo ru, derei thie, a n ze kesekelie, n ketho kerhei dieko sikeshü ki, ngukeshü ki, a kijü nu a mezhü, se talie kenjüte, kijü nu a mezhü hako, mhodzü nu a mezhü chülie kenjüte ikecü, thanu vorkecü. U mezhüko morei we puotou nhie di ituo kecüko bu, votakecü, khawatakecü, chüsa motakecü, u chü pezhüpie puo mhodzü nu chüshükecü, sü pu bakecü ngulie. Kephouma kelhou hau nu lhoutuotaliekevi, morei kephouma kelhou nu le motuo di lhoutuotaliekevi, sü Satan ni puo dore se di thie kijü nu mhachü bakecü, sü puo kere, nyi mo zo, u kevüpie shikecü nu u bu lhoutuotalie vi zo. Ukepenuopfü ruopfüu themia khruohishü di, sü nunu u chü pezhüpie sü nu khashü zo tuo, khashü zo kemo shie, puo cha kekrei ba mokecü. Themia kevi kekuo nunu sü nu lerlie kenjükecü. Themia mhasi mhale nunu lerlie kenjükecü. Themia mhasi, kemiako kecü. A tsü chü morei vi, a thuo a kevi kekuo nunu a chülie vi, a tsü se morei vi, a kishükinyi nunu chülie vi, a mhasi mhale nunu chülie vi, mhohie mhokuo nunu chülie vi, ikecü thanu tuoyakecü, derei, tse chashükecü. Ukepenuopfü mhodzü nu, Jisu Khrista Kalvari geinu, u la siakeshü, u kelhou khapie sü nu chü di, puo ze di rheishekecü tse metha, puothuo kehoupuo chü zo rei, a kelhou se, n dzie nu chüwate, hau ki, kezha ba sa mo zo, hau ki, puo kemevi, kenyi kelhou ba sa mo zo, idi, u khapie, Ukepenuopfü kekhrie dzie nu, Ukepenuopfü chatha nu chüshükecü, sü pu bakecü ngulie. Tse chashükecü, uko Ninevimia kelhou nunu rei va puo mehoshünyü. Ninevimiako suothor di lhoutuotakecü la, Ukepenuopfü Jona ketsepie u puo bu vo di uko ki dieliekeviu zashü morosuokecü, puo ketsekeshü uko Jona leshü nu ngulieya. Derei Jonae sünu vo motakecü uko thedze süko rei phrülie. Mu Ninevimia kelhou mehokeshü ki, Ninevimia, Assyriamia, kedi rüvie nu lhoukecü, uko rei kuothor di lhoukecü. Uko kevi kekuo rei nyi, uko kuokecü ki rei ze, terhümia vimia krakecü ki rei ze di, kemiako phiya si, mia pese rei phiya si. Mu Jonae uko ki vo mokecü, uko Israelmiako, Judamiako, pese phipie zhükecü, hau la nunu, nieko ka zütatuokecü, a hie vi zo, ci zhü mo di, ikecü, kemhie ikecü puo, puo nei mokecü. Mu Ninevimia, suothor zokecü, uko se di, thiedzü, Sodom mu Gomora pekawatuo bakecü ki, Abraham Ukepenuopfü ze kerüchükecü, sükemhie ikecü puo, ze kemezhüya si. Uko suothor zokecü. Uko thuo uko kevi kekuo pele, ketheshü kerüza thor di lhoukecü, Ukepenuopfü mhodzü nu, puo Ukepenuopfü uko ngushü di, puo nei motakecü sü ngulie. Süla puo Jona ketsepie uko tsü, mu uko nu rüdilie mo liro, zha 40 nu, Ukepenuopfü uko rünau chüpie pekhe pelawatuo bakecü, uko pekawatuo bakecü, Ukepenuopfü dielie se di, Jona bu se vo di uko ki pushü morokesuo, uko, Jona ketseshü. Jona vo di uko ki zhapu chükeshü, uko ketholeshü nu ngulie. Zha 40 donu uko pekawatuo bakecü. Mu scholars miako, mhakeshümiako pushükecü, Jona ha puo district kekrei kekreikecüko nu vo di zhapu chüshü mecie ikecü puya. Hau Jona vo di uko ki pushükecü teiki, nieko nu kedilie mo liro, nieko rüdilie mo liro, Ukepenuopfü nupfu nieko gei bate. Nieko rüdilie mo liro, Ukepenuopfü nieko pekawatuo bate. Die hau mia kechü kedepie Ukepenuopfü kekhrie nu chülieyakecü dieu pu ba mo. Derei hau tse metha, Ukepenuopfü kephouma puo nei mo. Mu Ukepenuopfü thie rei kephouma sü puo nei mo zo. Mu kephouma kelhou sü la, u khriewora chü di lhou di, kephouma nu siakecü la, rüdilie mo liro, kephouma sü pekakecü nu, kephoumamiako rei pekakesawalie vikecü, sü bakecü ngulie. Jona, dieliekeviu se vo di uko ze kezashü, rüdilie morokesuo sü se vo di uko ki pushü, Ketholeshü kedipuo pu ga? Jona vo di uko ki pushükecü ki uko pelelietakecü Ketholeshü pushü. Uko pelekelie rübei zo monyü, uko kecha kemevo chü di, uko kejo phrashütakecü. Phichü nhicu, kezha kecü si kekrei mo di, uko Ukepenuopfü ki kecha chükecü. Mevo di uko kejo phrakecü. Kediu thedze hau silie mu metha, puo silie di, Ketholeshü nu pushükecü. Puo kedi rüvie nu bayakecü, puo kedi ba pfheni sü biepie bawa di, rhupie bawa di, gakhro pfhe sü jielie di, vo nuo phe nu ba di kecha chütakecü, puo sü, puo Ketholeshü nu thuse tuokecü ngulie. Sü rübei zo mo di, u kicükiriko, puo bu shierei, kecükekrie se motakecü, süko bu rei uko ze di, kecha kemevo nu, uko ze di kecha chükecü sü ngulie. Mu uko zho nu tse metha, mia puo puo gakhro pfhe jielie di, vo di nuo phe nu ba di kecha chü bakecü sü, uko zho nu tse metha sü, u chü kerünuo sükecü. Mu sü u kephouma morei u kejo phrakecü repentance. U kekrü tuokecü sü nunu rüdilie morosuokecü nunu sü partakecü. Mu uko chü se chü zokecü hau ngulie uko Ketholeshü nu. Ninevimiako thetho chü di Ukepenuopfü ki kecha chü. Ninevimiako thetho chü di Ukepenuopfü ki kecha kemevo chü. Ninevimiako uko thekrü chü di Ukepenuopfü ki kecha chü, Ukepenuopfü uko kecha rünyüshü. Jisu pu bakecü, telhashü puo tecüshü kemochie, telhashü puo chü ba di sie dzüta zhü zo, pejüwa zhü zo. Derei telhashü sü tecüshü tse metha, telhashü sü cierieshü tse metha, sü geinu kerheiro kekrei paryakecü. Ukepenuopfü uko chükeshü, uko bu puo geinu kelakelie ngu lalie morosuokecü. Kephouma kelhou sü nunu rüdi lalie kevi Jisu Khrista zo. Mu Jisu Khrista geinu kelakelie sü ngulieketuoe. Thie a mu no thie uko repentance hanu vor morosuokecü. U chü pejüpie thie, Ukepenuopfü mhodzü nu chü di, kerüshü nu Ukepenuopfü ze di, kepekro mo liro, cha kekrei ba mokecü, Jisu hau pushijiko ki pu bakecü, uko rükra kesashü khe. Thie no mu a, uko Ukepenuopfü pfhü lalie morosuote. Uko Ukepenuopfü mhodzü nunu rürite. Uko Ukepenuopfü mhodzü nunu puo nei mokecü mhathoko nu lhou tuote. Uko thie puo ki la vorlie morosuote. Uko mhatho kesuoko nunu, kephouma mhathoko nunu, Ukepenuopfü pfhü la vorlie morosuokecü tei vor uko tso batakecü uko ngu bate. Bavüvü bate. Thie a mu no Ukepenuopfü pfhülie morosuote. Thie pfhülie mo liro katatie. Thie pfhülie mo liro telhashü puo ci zo ba di pejüwayakezha tuoi, uko siakecü thanu votatie. Jisu uko bu siakecü nu vota nu mokecü la, puo phu khapie uko la siashü, Kalvari geinu puo chü pejüshü, puo pelekelie khe bu kecha chü kerhei ngulieketuo la, cha khrüpie uko tsüshü. Phichüu rei, nhicuu rei, kenieu rei, kejüu rei, sikecüu rei, sikemou rei. Thie uko thekrü chü di, Ninevimiako tuoi, Ukepenuopfü mhodzü nu vor morosuotakecü rükra kesashü khe. Uko thekrü chü di, thie kecha kemevo chü di, Ukepenuopfü mhodzü nu rünuo ler morosuotakecü. Uko khuja nu chü di kecha chü morosuotakecü. Uko thie kra di Ukepenuopfü ki, u mezhie melo di Ukepenuopfü bu, u kejo vashü morosuokecü. Uko Ukepenuopfü ki cha morokesuo tei uko ki vorte. Sielie khe, di uko Ukepenuopfü ze kerüchü khe. Uko sielie khe, sidi Ukepenuopfü ze kerüchü khe. Ukepenuopfü uko mengu ba, uko penuo teipfü bate, puo uko kie ba, uko thie kecha kemevo nu, thekrü chü di Ukepenuopfü ki kecha chü morosuotakecü, Ukepenuopfü pfhü morosuotakecü, uko kelhou nu, Ukepenuopfü acknowledge chülie motakecü, puo se Kepenuopfü kecü, puo se Ukepenuopfü u krüu kecü, puo khapie sünu balie motakecü, thie kijü kekrü votakecü, uko siakecü thanu vorte. U mia puo puo kecü sü, a kelhou nu Ukepenuopfü ze di puotou ba zo ikecü pulie vi nhie. Süla Ukepenuopfü pezie puotou keba, süla. Derei thie seyieu mehoshü tse metha, seyieu kekrüte, kijüu mehoshü tse metha, kijüu puo yie kemo nu vote. Uko thie hako la, thekrü chü di, uko thie Kepenuopfü mhodzü nu vor mo liro, uko puotei menuota zhükecü, uko rükra kesashü khe. Ninevimiako, uko thuo uko rübei zo mo di, uko kecha thekrü chü di Kepenuopfü pfhükecü, uko rübei zo mo di, u kicü ki rei, khunuoko pete bu shierei sünu uko ze di kesakecü, kecü kekrei se motakecü, uko süko rei rükra kesa lashü khe. Thepfumia kraya mo. Thepfumia kraya zo. U chü pejüshü morosuokecü tei uko ki vorte. Ukepenuopfü siata mo. Ukepenuopfü siata mo. Ukepenuopfü cirieta mo. Puo uko pfhesi ba zo. Uko puo kieshükeshü shie puo uko pfhe rünyü uko pfhesi ba zo. Uko thie Ukepenuopfü mhodzü nu vorlie khe, u chü pejüshü khe, Ukepenuopfü uko kieya, no mu thie, no mu a thie, uko Ukepenuopfü mhodzü nu, uko chü kesa pie puo tsü di, kelhou kesa puo sede di thie, uko Ukepenuopfü mhodzü nu, thekrü chü di thie, Ukepenuopfü pfhü, thie kekrütuotakecüko la, ukejo kemuko phra di, kelhou kesa puo sede tuokecü, kelhou kevi puo sede pie Ukepenuopfü zhapu chütuokecü, u pepilie khe, uko keze di kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, thie hieko mhodzü nunu rürei kekreitsa vote. Thie themiako a Niepuu, u mhasi mhale puo pele di, u kishükinyi puo pele di, mha kevi puo chülie thenyü shie, u thuo kediba puo keselie thenyü shie di, mhodzü nunu rüreite, no hieko kejo vashücie. Kekhrie kemesa Niepuu no thie hieko kieya. Telhashü puo, tekijü cü di cie rie sü kemochie. Kerheiro parya mo kezha tuoi thie no hieko bu shierei telhashü sü kemhie di hieko bu hieko chü pejüpie, hieko bie chepie chapie mhodzü nu chüshükecü no hieko ki chaya, no hieko kelhou nu sü pfhüya ru. A Niepuu no hieko khruohishü di hieko bu thie, Ninevimiako tuoi di, kecha chü di, thekrü chü di, n pfhü laliekelie chücie. No n die nu pushü ze, n nuonuoko n kiekeshü pfhe, shikeshü shie no, uko kecha kelashütuokecü, uko pfhe rünyütuokecü no pushü ru. No thie hieko kecha rünyücie. Hieko Niepuu mhodzü nu kekrütuotelie. Hieko mhodzü nunu rürei se kekreitsa votelie. No hieko thie mhodzü nu n pfhükecü hieko khruohishücie. Kemesa Ruopfü bu hieko khruohishü di, hieko bu thie, hieko khuja nu cü di, thekrü chü di, n pfhülieketuo, hieko chü kesa pie n tsülieketuo, hieko chü pejü pie n tsülieketuo, hieko chü kesa pie n mhodzü nu chü di Niepuu, n bu hieko phou lashüketuo, hieko khruohi lashüketuo, nunu chatha se di thie n nuonuoko tsücie. Hieko tsiedo kerüsuo nu kepekrokelie, hako la kethezie se n tsü, n za bu zapuzayie mu thetse therhu pfükelieu chücie di, kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhruo mu theja chaya we. Amen.